নমস্কার, মি কৃষ্ণকান্ত সিংহ, বিএমটিভিত বারো হাব্বিরে সম্ভাষা জানাউরি। পইলাই পাকুরা জরিগা আজিকার হেডলাইন। এবাকাও এনআরসির কাম না লইছে আসামে। নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী টেট পরীক্ষা লনা অইল মেহেরপুর লয়ার শিলচর কলেজে। গুলাই লয়াই লয়াই ত্রাহিমাম অসে আসাম, ত্রিপুরা বারো মণিপুর রাজ্য। 5 টাকায় পেট বুজে খানি খোয়ার শিলচরর ব্যবসায়ী আগই। বিএমটিভি নুয়া সিরিয়াল আহানর শুটিং আরম্ভ করল। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী শৌ আগো হঠাৎ দৌ অনির কারণে সমাজহান তকদকার আছে। এবাকা নিপৌ পাকুরা জরিগা ডিগল করে। গেলগা মাহাত নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ল্যাঙ্গুয়েজ টিচিং প্রোগ্রামর পক্ষত্ত পুরি নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ল্যাঙ্গুয়েজ টেট পরীক্ষাহান তানুর অর্গানাইজেশনর পক্ষত্ত বুলিয়া লইলা মেহেরপুর লয়ার শিলচর কলেজে। আমার বিএমএলটি টিচারর টিচার্স এলিজিবিলিটি টেস্ট পরীক্ষাহান দেনা বুলিয়া। দাদা, কুবেতা আছো? মি হাইলাকান্দি হুনাপুরত। দাদার বয়স কত এবাকা? মোরতা এবাকা বয়স 43 ইয়ার্স। যাই হোক, রানিং। আমি হারৌ। দাদা এর আগে কোনো কোর্স করেছিলে? হ্যাঁ, ইমা আমার ল্যাঙ্গুয়েজ টিচার। আগে ট্রেনিং কিতা করেছিলে? হ্যাঁ, করেছিল। মোর নাঙহান সুমা সিনহা। আচ্ছা, কুবেতা আছো? মি ইয়ত, আর কে নগর ব্লকেত্ত আছো। আর কে নগর ব্লক বলতে কোন জায়গাহান কোন? আনিপুর। আনিপুরে, না, দুল্লভছড়া পড়ে। দুল্লভছড়া পড়ে। দেখি, আজি কি আপিয়া আছো? আজি এরে আমার ল্যাঙ্গুয়েজ টেটহান দেনা কা আছো। আচ্ছা, কদিন পাকড়া সত্যি? মি ইয়ো, সেকেন্ড ইয়ার কমপ্লিট করেছো। ভেরি গুড, ভেরি গুড। এমনে আগে কোনো ট্রেনিং কিতা করেছো তা? মানে, ট্রেনিং মানে? আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ল্যাঙ্গুয়েজ ট্রেনিং কিতা করেছিলে তা? করেছো, ডিপ্লোমা করেছো। ডিপ্লোমা করেছো। কয় বছর আগে করেছো? 3 বছর আগে। ভেরি গুড, আচ্ছা। আশা কিতা দেহুরি ভবিষ্যতে এহান দিয়া লাভ অইতই তা? হায়, এহান দিয়া লাভ না, আর মানে, আশা করেছো না। আচ্ছা, আচ্ছা। 1999 ইংরেজির 25 মে দীর্ঘ 10 বছর লাগাতার নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ছাত্র সংস্থা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী গণসংগ্রাম পরিষদ, মহিলা সংস্থা, লগে এক্স সার্ভিসম্যান সংগঠন, লগে আর সমগ্র সমাজর হাব্বি থাকর মানুর সহায়তায় দীর্ঘ 10 বছরর আন্দোলনর পর আসাম সরকারর শিক্ষা বিভাগেত্ত 25 মে 1999 তারিখে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষা প্রাথমিক স্তরে চালু করানির সরকারি নোটিফিকেশন জারি করল এবং আন্দোলনকারী সংস্থা স্টুডেন্টস ইউনিয়ন গণসংগ্রামর সভাপতিরাং ও নোটিফিকেশন 2 জুন 1999 ইংরেজি তারিখে আনুষ্ঠানিকভাবে দিসপুরে জনতা ভবনে বৈঠকর মাধ্যমে হস্তান্তর করেছিল। তাত্ত 149গো গভর্নমেন্টে অনারারি অ্যাপয়েন্টমেন্ট হিসাবে দিল, দিয়া তানু লাগাতার কাম করিয়া থাইলা। 2012 ইংরেজিত ওতা রেগুলার অইলা। রেগুলার অনার পরে বারো ট্রেনিং আরম্ভ অইল 2011-12, এরপরে 2016 এবং বর্তমানে আমার টোটাল যেতা ট্রেনি আছি, এতার কা এবাকা আমার internal policy within the Bishnupriya Manipuri Language Teaching Training Centre, তার ইন্টারনাল প্ল্যান প্রোগ্রাম মতে গভর্নমেন্ট অফ আসামর এডুকেশন ডিপার্টমেন্ট কমিশনার তার লগে করেসপন্ডেন্স করিয়া বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ল্যাঙ্গুয়েজ টেট তা আরম্ভ করে দিল 2011ত্ত 2018। ডিপ্লোমা পাস উতার তানুর অ্যাসোসিয়েশনগো আছে, ডিপ্লোমা হোল্ডার্স অ্যাসোসিয়েশন। ও অ্যাসোসিয়েশনগর ডিপ্লোমা হোল্ডার্স উতার টেটহান, এহান ওপেন টেটহান নাগই, যার ফলে কোনো ধরনর কোনো পাবলিসিটির আমার দরকার নেই, আমার কোনো ধরনর কোনো অ্যাডভার্টাইজমেন্ট দেনার দরকার নেই, জেনারেল কোনো টেটহান নাগই এহান। আজিকার এ Bishnupriya Manipuri Language TET, first in the history of the Bishnupriya Manipuri community, পয়লাকার টেটহান। এ টেট এহানর ডিপ্লোমা হোল্ডার্স প্রায় 500 ইন টু সেশনস তানু অ্যাপিয়ার অইতারা। আমি আশা করিয়ার হাবিহানে হবা রেজাল্ট করতাই এবং চেইক গভর্নমেন্ট অফ আসামর লগে ডিপ্লোমা হোল্ডার্সর যে করেসপন্ডেন্সহান, যে যুদ্ধহান চলেছে, ওনা তানু কিসাদে এ টেট এহান্ন হেল্পফুল অইতারা। It will take the action by the government. আমি কিত্তাও মাতে নুয়ারিয়ার। এবাকাও এনআরসির কাম না লয়নির কারণে লয়াত লয়াত আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যেতা মানু আছি, বারে বারে গিয়া এনআরসির কাগজ গিয়া জমা দিতারাগা, এনআরসির ভেরিফিকেশন করতারাগা। এনআরসির কাম না লয়নির কারণে ইলেকশনহান, আসাম সরকারর যেহান ইলেকশন উহান খানি পিঠিয়েদে ঠেলা দিলা। লয়ার বিভিন্ন মানু গিয়া তানুর নিজস্ব এনআরসি অফিসে গিয়া নিজর ডকুমেন্ট এবাকাও ভেরিফিকেশন করতারাগা। এমারিকার গুলাহানে লয়াত লয়াত ত্রাহিমাম করে দিল। কোনো লয়া আগো বাত নেই। হাব্বি লয়াত গুলাই হাব্বি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর যত গাং আছি, হাব্বি বুড়ে গেলাগা। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী নিয়ামপারা গাং এবাকাও পানির তলে আছি। গুলার মা বুড়েছি লয়া ইলতাই পাথারকান্দি লয়াগো, হিঙ্গালা লয়াগো, বিক্রমপুর লয়াগো, কাটাখাল লয়াগো বারো মেহেরপুর লয়াগো। এতা হাব্বি এমন এমন জাগা আছে যেতা টুল্লির গজেদে পেয়া পানি বাহিয়া গেছেগা। নিয়ামপারা জিনিসপত্র খারাপ অইল। হুদ্দা ভারতবর্ষ নাগই, বাংলাদেশর বিভিন্ন মণিপুরী গাং যেতা আছে, উতাও এবাকা পানির তলে আছি। জিনিসপত্র নিয়ামপারা নষ্ট অইল, গুরু মহিষ মরলা, নিয়ামপারা লেইরা মানু আরাকৌ লেইরা অ গেলাগা। ত্রিপুরার বিভিন্ন জায়গা এবাকাও পানির তলে, মনুঘাট, আগরতলা, অমরপুর, তেলিয়ামুড়া, পেচারথল, কুমারঘাট, ধর্মনগর, ছামনু, ধলাই, আমবাসা, উদয়পুর বারো আর আর ফাম এবাকাও পানির তলে আছি। ত্রিপুরার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বিধায়িকা কাবেরী সিংহ গিথানকে তেইর গরগো পানির তলে থানার সত্ত্বেও তেই জাগায় জাগায় গিয়া মানুরে চেয়া খানার জিনিস ফুতি ফালি হাব্বি গিয়া তেই বিলানি অকরলোগা। গিথানকরে বিএমটিভির পক্ষত্ত নিয়ামপারা থাকাত জানানি অর। বিএমটিভিয়ে নুয়া সিরিয়াল আহান আরম্ভ করলো, যেহানর নাঙহান ইলতা সংসার, হুক্কান ট্রেইলার আহান চেইক। হরে কৃষ্ণ, কৃষ্ণ কৃষ্ণ, হরে দয়াল গুরু, হরে কৃষ্ণ, হরে কৃষ্ণ, কৃষ্ণ। প্রভু, Student Leadership and Motivation Course, যেহানাত leadership skill development, public speaking skill, hosting skill, interview facing, stage performance বারো আর আরতা হিকানি অর। যে শৌ গরে মেন্দা ইয়া থাইতারা, মানুর লগে টটরা নুয়ারতারা, স্টেজ আগত গিয়া পারফর্ম করে নুয়ারতারা, হবা লেকচার আহান দেনা নুয়ারতারা, তানুর কা বুলিয়া এ কোর্স এহান। যে শৌ সারাদিন মোবাইললো ব্যস্ত ইয়া থাইতারা, হব্বা রেজাল্ট করে নুয়ারতারা, নিজর গোল উতা অ্যাচিভ করে নুয়ারতারা, উতার কা বুলিয়া এ কোর্স এহান বেস্ট কোর্সহান। কাছাড়, করিমগঞ্জ, হাইলাকান্দির স্টুডেন্টর কা বুলিয়া এ হব্বা সুযোগ এহান প্রত্যেক ডিস্ট্রিক্টে ডিস্ট্রিক্টে গিয়া এহান করুয়ানি অইতই, এবাকা এহান শিলচরে চলেছে। আজিয়েই আর কাইল নিজর শৌর স্কিল ডেভেলপ করিক, যোগাযোগ করিক এ নম্বরে। গেলগা 2 জুন 2018 ইংরেজিতে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মাতৃভাষা চালু দিবস পালন করলা মেহেরপুর লয়ার ডক্টর কালীপ্রসাদ সিংহ গিরকর স্মৃতিমঞ্চে। গেলগা 20/6/2018 ইংরেজিতে ত্রিপুরার গুঞ্জ এনজিওই যেতা গুলাই বুড়েছি ফামে যেতা আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর মানু আছি, উতার কা বুলিয়া ফ্রি মেডিক্যাল চেকআপ ক্যাম্প আগো করলো, যেগত তানুরে নুয়ারা পানির চিকিৎসা উহান ফ্রি করলা, বারো তানুরে হজকো ফ্রি দেনা অইল। সংস্থারে বিএমটিভি নিয়ামপারা থাকাত জানার এমাটিক হবা কাম আহান সমাজর মানুর কা বা গুলাই বুড়েছি মানু উতার কা বুলিয়া করানির কা বুলিয়া। 5 টাকার মা পেট বুজে খানিহান খৌয়ার শিলচরর ব্যবসায়ী আগই। গিরকর নাঙহান অর্ণব কর, পেশা রেস্টুরেন্ট ওনার। গিরকরতা রেস্টুরেন্ট আগো আছে, তা ও রেস্টুরেন্ট উগর মুঙে নিক্কা দিন বিয়ান্ত 9টাত্ত পুরি 11টা পেয়া লেইরা যেতা মানু আছি, উতারে পেট বুজে 5 টাকালো খানি দের। এ কাম এহান তা সোশিয়াল ওয়ার্কহান হিসাবে করেরহান, যেতা ঠেলালা, রিক্সালা, যেতা লেইরা আছি, যেতাই কাম করিয়া রুজি করিয়া খেইতারা, উতা বিয়ান্ত 9টাত্ত 11টার ভিতরে উপেইত লাইন ধরিয়া উবাইতারাগা। উপেইত তানু এ হবা কাম এহান করতারা, তানুরে পেট বুজে খানিহান খৌয়েইতারা, যেতার মা ডাইল, সবজি বারো মিষ্টি জাতীয় জিনিস আহান থার। গিরকরে বিএমটিভি নিয়ামপারা থাকাত জানার। এসাদে সোশ্যাল ওয়ার্কার শিলচরে আছি, শিলচরবাসী নিয়ামপারা ধন্য। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে কুম্বাকা এসাদে সোশ্যাল ওয়ার্কার নিকুলতাই আমি এবাকাও বাসেয়া আছি। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হিরোইন তাপসী সিনহা গিথানক 420র অ্যাক্ট্রেসগো, তেই Queen of North East 2018-এ তেই পার্টিসিপেট করেরিগা গুয়াহাটিত গিয়া। বারো তেইর লগেও আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আরাকৌ গিথানক আগো আছে, যেগর নাঙহান ইলতাই কবিতা সিনহা। তানুরে ভোট করানি মনেইলে ফেসবুকে গিয়া রেসপেক্ট ওমেন ভোটস বুলিয়া পেজ উহানাত গিয়া তানুরে ভোট করে পারতাঙাইগা। আমার সমাজে যত মানু আছি হাব্বিরে ভোট করে দেনার কা বুলিয়া হেইচা কাত করানি অর। হাইলাকান্দির মুনিশৌ আগো আকাশ সিনহা বুলিয়া গেলগা মাহানাত হঠাৎ তার গরগর মুঙে তার বডিগো পানা অইল। পানার পিছেদে তানুর গরর মানু বা লয়ার মানু হাব্বি ডরেইলা, হাব্বি খাং লাগেছি কিয়া হঠাৎ এহান ইলতা, তা কিয়া কামুরেছে এবাকাও উহানর কোনো কারণ বিসারেয়া নাউ পাছি। পুলিশে এবাকাও তদন্তত লাগেছি। সমাজর নিয়ামপারা সংগঠন তার এ মরানিহানর কারণে দুঃখ প্রকাশ করলা। বিএমটিভিও তার হঠাৎ এমাটিক কোনাক শৌ আগো দৌ অনির কারণে নিয়ামপারা দুঃখ প্রকাশ করের। পুলিশে তদন্ত করিয়া পিছেদে নিকালতাই কি কারণে তা দৌ অছে। এবাকা চাকরির পৌ। আইবিপিএসে ব্যাংকিং সেক্টরে 10,000 পোস্ট খুলেছে। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর যত শৌ আছি হাব্বিরে এতাত এপ্লাই করে দেনার কা বুলিয়া হেইচা কাত করানি অর। গ্র্যাজুয়েট লাগেরতা, গ্র্যাজুয়েট স্টুডেন্ট যে কোনো আগো এপ্লাই করে পারতাই। বয়স চাছিতাই 18ত্ত 40 বছরর ভিতরে, লাস্ট ডেট 2 জুলাই, 2 জুলাইর আগে যে কোনো আগো এপ্লাই করে পারতারা। বিএ পাস, এলএলবি করেকুরা, কম্পিউটার সায়েন্স করেকুরা যত আছি তানু এ পোস্ট এহানাত এপ্লাই করে পারতারাগা। যেহানাত ফিস লাগেরতাই নর্মাল মানু আগরতা 600 রুপিস, বারো এসটি, এসসি, ওবিসির কা বুলে 100 রুপিস। আইবিপিএসর অফিসিয়াল ওয়েবসাইটে গিয়া যেগো এপ্লাই করে পারতাই। বিএসএফে নিয়ামপারা পোস্ট খুলেছে, যেহানাত লাগেরতাই 10 পাস বারো আইটিআই, ওয়েল্ডার, ফিটার, ড্রাফটসম্যান বারো আর আরতা পদে নেনা অর। যেগরতা আইটিআই নেই, ওগরতা 3 বছরর যদি রিলেভেন্ট ফিল্ড উগো যদি এক্সপিরিয়েন্স সার্টিফিকেট আহান থার, তাইলে উগো এপ্লাই করে পারে। বয়স আছেতাই 18ত্ত 25 বছরর ভিতরে, লাস্ট ডেটহান ইলতাই 23 জুলাই 2018 ইংরেজি। বিএসএফর অফিসিয়াল ওয়েবসাইটগত গিয়া যেগো এপ্লাই করে পারতারাগা। আমি বিএমটিভিত চাকরির পৌ আনিয়ার যাহাতে আমার সমাজর শৌ এতা হব্বা করে চাকরি পাকা, যেতাই হার না পাছি উতারও বাগা দে। বিএমটিভির এই ইউটিউব চ্যানেল উগো যদি কোনোগই সাবস্ক্রাইব না করিয়া থাইলে এবাকাও সাবস্ক্রাইব করে দিক, লগে বেলগো যেগো আছে ঘন্টা আগো উগো টিপা দিক, যাহাতে আমি বিএমটিভির ভিডিও আগো দিলেই পক্ক নোটিফিকেশনহান ফোনহানাত আহে পড়তইগা। আমারে ডোনেশন দেনার মনে অইলে বিএমটিভির অ্যাসোসিয়েশনর অ্যাকাউন্ট নম্বরগি ভিডিওগর লাস্টেদে দেনা অইতই, যেগো আমারে দূরেত্ত ডোনেশন দিয়া পারতাঙাই। আমারে ডোনেশন দিলে নিয়ামপারা হারৌ অইতাঙাই। আমারতা অফিস ইনফ্রাস্ট্রাকচার বারো আর আরতার আমার ইকুইপমেন্টর কা বুলিয়া নিয়ামপারা প্রয়োজন। যত ডাঙরিয়া গিরি গিথানি আছি, যেতার মন ডাঙর, তানুরে আমি বারে বারে হেইচা কাত করিয়ার যাহাতে আমারে ডোনেশন দিক, আমারে পাংলাক করিক। বারো মি কৃষ্ণকান্ত সিংহ, বারো ফিরিয়া আইতৌ নুয়া নিউজ আহান্ন, হাব্বিরাং হমা কাত করিয়া মি বিদায় চাউরি। নমস্কার।